So lhig dooin prowal yn chied fockle, ta shen s'mie. So s'mie. S'mie. Shen mie. Ta mee mie, but s'mie. S'mie lhiam. Kys ta lettraghey lhiam? Ta shen beggan doillee ny keayrtyn. S'mie lhiam. Vel shiu abyl dy akin shoh? S'mie lhiam, L H I A M. S'treisht lhiam dy vel shiu ooilley toiggal kys dy lettraghey Gaelg. Lhisagh, G mooar, E A E L G. S'mie lhiam Gaelg. As. Okay. A S. S'mie lhiam Gaelg as. Cre mychione ta mee? Cha nel, yeah, ta mee. Ta mee. Ta. T A, nagh vel? Mee. S'mie lhiam Gaelg as ta mee, M E dooblit. Prowal. Shen fer yn casley. Prowal. P R O. Shen A. Jeeaghyn v'eh. S'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal. Loayrt. Shen fockle scanshoil lhiams. Loayrt. L O A Y R T. S'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal loayrt. So shen ram focklyn. S'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal loayrt. Lhig dooin gra beggan. Kys ta lettraghey beggan? B E G G A. So, s'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal loayrt beggan. Okay, dagh. Kys ta lettraghey dagh? D A G H. S'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal loayrt beggan dagh. Dagh minnid? No, cha nel. Just dagh laa. Well, dagh minnid, right? Shen, you know, laa. L A dooblit. Okay, so vel oo ooilley abyl dy lettraghey ny focklyn shoh? S'mie lhiam Gaelg as ta mee prowal loayrt beggan dagh laa. So jean shickyr dy vel oo ooilley abyl dy lettraghey ny focklyn shen.